Iámenduecha chúngutaramaka i ambe juchari irekakua, juchari míantskua, juchari uandanhetechani ambe iámendu enga juchari ixu iretechani p'urhepecha jatsikorheka. Intesï uandakexaka juchari uinhapekua ixu uératini Uéamuo, para májkuskuni iámendu juchari iretechani ka chánksï mítetanhani sáni ambe, ambe ma úkorheni jaka ixu uératini ka máteru iretechani jimbo. Ju je iámenduecha uinhaskuntani arini Juchari Uinhapekua uandaketsakua. Náki chúskueia iámenduecha. I uandaketsakutarakua Juchari Uinhapekua 98.5 FM uaxastakata jaka íni ireta p'urhepecha Santa Fe de la Laguna. Ísïksïni p'imarhintaxati eskats'ï junkuni jauakani iámenduecha andaparakuentani arhinteni jurhiatekua 21 de febrero. I uéxurhini jimbo enka antakutani jauakani ma uéxurhini enka uáxasti anapu íni uandaketsakutarakua. K'uínchekuachi úkunhani jauati, jauati pirericha ka kústaticha iápuru anapu. Jauati kúnkorheri k'érati ka sapiraticha, jauati uantantskua ampe, t'irekua ampe, péka mámarasï ampe jásï úkorheni jauaka. Ísïksïni p'imarhintaxati eskats'ï ísï kánekua tsipekua jinguni andaparakuentani jauakani iámendu k'uiripuecha. Kánekuachi tsipekua jinguni úkuntaxaka. Jano je ia iámenduecha, ixuksïni kánekua tsipekua jinguni erontani jauaka. Ísïksïni erontasïnka. Diosï meiamu ia. Erontasïnkaksïni ixu uandaketsakutarakuarhu Juchari Uinhapekua 98.5 FM.